Pisuttarfik aamma cykelertarfiusinnaasoq nutaaq Sisimiuni arfininngormat atoqqaartinneqartoq kajumissutsiminnik suliaqartut sanaaraat. Kajumissutsiminnik pilersitsineq sinerissami allani aamma isumassarsiorfigineqarsinnaasoq neriuutigineqarpoq. Jeg håber, at det her, det kan være Neriuppunga taama ittut amerlanerusut pilersinneqartarnissaannut isumassarsiorluarfigineqarsinnaasoq. Allanik aamma nutaarsiassiissalluta Qanorooq ataasinngornermi aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Eqqartuussisoqarfik Kujalleq tallimanngornerup arfininngornerullu akornanni annertuumik aserorteriffigineqarsimasoq arfininngormat ullaakkut paasineqarpoq. Igalaarsuit tallimat silataaniit ujaqqanik milloorlugit aserorterneqarsimasut paasillugu assorujussuaq nuanniitsoq eqqartuussisoq oqarpoq. Eqqartuussisoqarfik Kujallermi igalaarsuit tallimat aserorterneqarsimasut arfininngormat paasineqarmata ima isikkoqarput. Ujarak igalaamik aseruissutaasimasoq arfininngormat aamma assilineqarsimavoq. Igalaarsuit tallimat aseruatiterneqarsimapput. Kina imaluunniit kikkut aserorterisuusimanersut pillugit suliaq misissuiffigineqaleruttortoq Kujataani politiit pisortaat Kunuk Jakobsen KNR-imut oqarpoq. Eqqartuussisoqarfik Kujallermi akisussaalluni eqqartuussisup taama pisoqarnera assut nuanniineqarpaa. Ilaa manna illu innuttaasunut sulisunullu toqqissisimaffiusussaagami uagut eqqartuussivimmi suliassaq pingaarnerpaaq inatsisitigut isumannaatsuunissaq taanna innuttaasunut. Taava illorput taanna taamanna pineqartoq, assorujuk nuanniippoq. Eqqartuussisoqarfik Kujallermi aserorterineq pillugu Qaqortumi politiit paasissutaasinnaasunik misissuileruttortut sulili takunnittuusimasinnaasunik saaffiginnittoqarsimanngitsoq Kujataani politiit pisortaat Kunuk Jakobsen oqarpoq. Takunnittoqarsimaguni imaluunniit ilisimannittoqaruni Qaqortumi politiit oqarasuaataat 70 11 22 sianerfigalugu saaffiginnittoqarsinnaavoq. Angut 20-nik ukiulik toqungasoq Blok 5-imi quiminassaarineqareernerata kingorna angut 25-nik ukiulik toqutsisimasutut pasisaalluni arfininngormat unnukkut tigusarineqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiorfinnut ullaaq manna nalunaaruteqarput. Angullu toqutsisimasutut pasisaasoq Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi matoqqasumik sapaatiummat ualikkut sassartinneqarpoq. Ullunilu 25-ni tigummigallagassanngortinneqarluni. Toqusut timaannik misissuisartut pinerluttoqarsimaneranillu misissuisartut suliami tassani misissueqataajartorlutik Danmarkimiit sapaatit akunnerata ingerlanerani tikinnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Toqutsisimasutut pasisaalluni tigusarineqartup tigummigallagassanngortinneqarnini Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut suliassanngorteqqippaa. Kalaallit Nunaanni aalisarsinnaanermut akuersissutinik nakkutilliisoqarfiup taaguutaa KANUANA allanngorpoq. Taanna Kalaallit Nunaanni aalisarnermut piniarnermullu nakkutilliisoqarfimmik, tassa naalisarlugu KANUAPNA-mik maanna taaguuteqalerpoq. Taaguutitaaq Kalaallit Nunaanni aalisarnermut piniarnermullu nakkutilliisoqarfik KANUAPNA suliarisartakkatsinnut tulluarpoq paasinarnerullunilu. Akuersissutinik tunniussisarnermut tunngasortaa siornatigut paatsuunganartinneqartarpoq. Nakkutilliinermut pisortaq Claus Nielsen tusagassiutinut nalunaarummi allappoq. Ilisarnaammi naqinnerit atorneqartut taaguutip allanngorneranut atatillugu naleqqussarneqartut tusagassiutinut nalunaarummi allaqqavoq. Sulinerup nalaani pujortarneq inerteqqutaavoq. Qeqqata Kommuniani atorfeqaraanni malitassat ilaat taamaapput. Tamanna sukaterneqaqqippoq. Snuusit e-cigaretsit allallu nikotiininik akoqarsinnaasut inerteqqutaalerput. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsip septembarip 26-ani ataatsimiinnerani eqqartukkanut ilaavoq kommunimi sulisut sulinermi nalaanni pujortaqqusaannginneranut malittarisassat sukaterniarneri. Aap, tassa 2022-mi sulinerup nalaani pujortaqqusinnginneq atuutilersinnikuuarput, taava taamanikkut taamaallaat uani tupa aalajangiinitsinni ilaagami. Tassa uani ilanngunniarneqartut tassaapput snuusinut imaluunniit tupanut allatut tunngassuteqartut ilanngunneqarnissaat. Sulinerup nalaani pujortaqqusaannginnerup sukaterneqarnissaa ataatsimiinnermi akuersissutigineqarpoq. Taava taasissutigissavarput innersuussutigineqartut tassa snuusit, nikotiinit allat, e-cigarettit uunga ilanngunneqarnissaat, kikkut tapersersuippat? Siumut, Atassut, Inuit Ataqatigiillu akuersillutik taasipput. Partii Naleqqamiit marluk taaseqataanngillat, ataaserlu akerliuvoq. Borgmesterilu aalajangiinermut ima tunngavilersuivoq. Assigiinngisitserusunnginnatta tassa, pujortartartut sulinerup nalaani pujortaqqunatigit, kisianni e-cigarettitortartut snuusitortartulluunniit ajorinatigit, taanna isumaqaratta assigiinngisitsinerusoq, taamaattumik una ilannguppagut allat nikotiinimut tunngassuteqartut. Sulinerup nalaani pujortaqqusinnginneq innuttaasunit oqallisigineqarluarpoq. Isumaqataasoqarlunilu akerliusoqarpoq. Inuit pisinnaatitaaffiat qaangerujussuarlugit iliortoqartut isikkoqarpoq. Kinaluunniit pujortarusukkuni pujortarsinnaavoq, kinaluunniit pujortarusunngikkuni pujortarsinnaanngilaq. Imaaginnarpoq killilersuiniarneq. Isummanni iluarivara. Timi peqqissusaanut aamma suliffeqarfiup ajunngitsumiittarsaaniarneranut taamatut isumaqatigaakka. Pujortariarukku pujortariarsinnaavusi, suliassat naammassisinnaagukku ajunngilaq. Qulaaninngaanniit naqittaannagit pujortariarasi, nipangeritsi, oqaasissaqanngilasi, uanga oqarpunga. Kommunalbestyrelsi aalajangerpoq. Taamatut inuiaqatigiinni naqittaassineq aallartippaat. Qeqqata Kommuniani borgmesterip ilisimavaa aalajangerneqartup ilaatigut akerlerineqartarnera. Aap, soorunami nammineq inuttut aalajangertussaavugut sutussanerluta, kisianni isumaqarpunga taanna uangaana inuunera allat oqaasissaqanngillat eqqarsartariaaseqarneq ajornartorsiutaasoq aammalu imminuinnaq ilaatigut eqqarsaatiginermut tunngaveqartoq. Malittarisassaq innuttaasut ilaanniit isornartorsiorneqaraluartoq borgmesterip siunissaq pillugu neriuuteqarpoq. Aap, soorunami siunissaq qaninnerusoq eqqarsaatigalugu naammagittaalliutigineqartorujussuusoq nalunngilarput, kisianni taamaakkaluartoq neriuppugut una aalajangernerput ukiut 10-20 qaangiuppata sunniutaa pitsaasut taamanikkornissaanut takuneqarsinnaalerumaartut. Israelip illoqarfiisa ilaanni Riimimi nipilersornermik festivalertoqarnerani ilaqutariippassuit ikinngutigiippassuillu tusarnaariat Hamasip saassussineranik 400 pallillugit siorna toqutaapput. Hamasip Israelimut saassussipiloorneraniit ullumikkut ukioq ataaseq qaangiussimalerpoq. Tamanna malunnartinniarlugu Israelimiut ilaquttatik asasatillu eqqaaniarlugit naneruutinik assinillu nassarlutik iloqqasunngorlutik nipilersortulerlutik eqqaaniaapput. Nova Music Festivalertoqarnerani saassussinerup pinnginnerani nipilersugaq kingulleq atorneqartoq eqqaaniutitut atorneqarmat inuit 300 missaanniittut nipaallisimaqalutik tusarnaarpaat. Amerikamiup 72-inik ukiullip februarimi 2022-mi Ukrainep sakkutuuinit akilersilluni ilanngussimanini peqqutigalugu Ruslandip eqqartuussiviani ullumi sassartinneqarpoq. Stephen Hubbard Michiganimeersoq qaammatini marlunni Ukrainemiunit akilersilluni sakkutuujoreersorlu russinit tigusarineqarpoq. Ruslandimut sorsoqataasimasutut ukiuni arfinilinni qaammatinilu qulini Ruslandimi parnaarussassanngortinneqarpoq. Sassartitaasup ukiuni 15-ini parnaarussaanissaa pisussaagaluartoq ukioqqortunera pissutigalugu parnaarussaanissaa sivikillineqartoq russit nutaarsiassaqartitsiviisa oqaatigaat. Pisuttarfik aamma sukkilertarfiusinnaasoq nutaaq Sisimiuni arfininngormat atoqqaartinneqarpoq. Taannalu kajumissutsiminnik suliaqartut sanareerlugu kommunimut tunniuppaat. Aqqusernioqataasoq oqarpoq neriulluni kajumissutsimik pilersitartik sinerissami allani aamma isumassarsiorfigineqarsinnaassasoq. Pisuttarfik sukkilertarfillu nutaaq 3,6 kilometerinik isorartussusilik kajumissutsiminnillu suliaqartunik sananeqartoq kommunimut arfininngormat tunniunneqarpoq. Aqqusineeraliaq illoqarfiup avannaatungaaniit kangimut Kangerluarsunnguup saqqaatigoortoq sapaatit akunneri qulingiluat atorlugit suliarineqarpoq. Claus Møller, taassuma ernera Malik aamma Christer Stolbæk annerusumik suliarinnittoralugit. Formålet har været, at vi ønskede at gøre naturen mere tilgængelig. Siunertaavoq pinngortitaq tikikkuminarnerulissasoq, soorlu inuit sukkilerfigalugu aamma aatsaavissuaq sukkilinut aqqutissiortoqarami illoqarfitsinni. Kisianni aamma inuit nalinginnaasumik pinngortitamukartanngitsut periarfissikkusullugit. Massakkullu takusinnaavara nalinginnaasumik pinngortitamukartanngitsut maaniittut. Taamaammat pinngortitap tikikkuminarnissaa uagutsinnut pingaaruteqarsimavoq. Naturen har været vigtig for os. Borgmesteri Malik Berthelsen Claus Møllerilu oqaaseqareermata aqqut piumasunit pisuffigineqarlunilu sikkilerfigineqarpoq. Det er rigtig godt. Ajunngilluinnarpoq. Illuatungaanut aqqutigalugu aamma misilinnikuuara. Ilungersunarnerulaarpoq. Maangali tungaanut nuannerneruvoq ammukajaaqqarnerugami. Suliniuteqarluarsimapput kaajallallugu aqquteqalersikkamikku. Nuannaarutigaarput. Det er vi glade for. Ajunngitsorujussuuvoq. Neriuutigiinnassavarput aputip ajortumissanngikkaa apiguni aasaqqinnissaanut pissanganarpoq qanoq isikkoqarumaarnersoq. Isumaqarpunga assorujussuaq torrallassimagaat aamma inissisimaffia Nasaasaaq Kangerluarsunnguarlu isikkivigalugit torraanerusinnaanngilaq. Qorlortuminngaanniit arriitsuaqqamik pisukkama isikkivissuaq isiginnaarnermik, alianaannermik, soorlu qanga meeraagallaratta, ikaartarallaratta, taakkua qorlortup tungaanut tukutuuaqqamik. Aqqutip annersaa ujaqqat aserortikkat sioqqallu atorlugit aqqusiaavoq, sumiiffiilli ilaanni ikaartarfeeralersorneqarluni. Katillugit pingasuupput ikaartarfeeqqat suliarinikuusagut, kuuit mikinerusut ikaarlugit. Taava ikaartarfik angineq suli akissaqartinnginnatsigu soorunami pilersinnikuunngilarput. Aqqusiniamut aningaasaleeqataallutik piviusunngortitseqataapput Hurtigruten Foundation aamma Namminersorlutik Oqartussat attaveqaasersuutinut annikinnerusunut aningaasaliisarfiat. Katillugit 300.000 kroninik aningaasaliisimasut atortussanullu pisariaqartinneqartunut Sisimiuni suliffeqarfiit allallu arlalippassuit tunissuteqarlutik ilaallu maskiinanik atukkiisarlutik. 1000. Men så har vi været rundt og tigge Assigiinngitsut qinnuteqarfigisarpagut, soorlu Nukissiorfinnut ruujorinik allanullu sioqqanik ujaraartalinnik. Tassa suliniummut tapersersuisoqarluarpugut, taannalu qujamasuutigeqaarput. Og det har vi været meget taknemmelige for. Qujamasuutigisorujussuarput aamma taamaattunik nunaqqateqarnerput tulluusimaarutigivarput. Tassa takutippaat aamma nammineq qanoq iliuuseqaqataanikkut illoqarfitsinni periarfissat qanoq amerlisarneqarsinnaanersut aammalu illoqarfipput qanoq nuannernerulersinneqarsinnaanersoq assorujussuaq torrallappaat. Jeg håber, at det her, det kan være med til Neriuppunga taama ittut amerlanerusut pilersinneqartarnissaannut isumassarsiorluarfigineqarsinnaasoq. Sisimiuniinnaanngitsoq aammali Kalaallit Nunaanni sumiiffinni allani. Sisimiut, men også andre steder i Grønland. Atorluarisiuk taavalu sikaatsit kimmivianik maanngaanniit eqqaanaveersaarisi, torersumik atortarniarisiuk. Ila takuminartuunissaa pingaaruteqarami, nuna taama kusanartigisoq asuli eqqaaffigiinnassannginnatsigu. Aqqutissiaq katillugit 1 million koruunit sinnilaannguarlugit akeqartussaagaluartoq tapersersuisut tunuliaqutaalluarmata akikinnerusunngorlugu pilersinneqarpoq. Kommunilu tassunga aningaasartuuteqanngilaq. Aqqusiniarneq juunimi aallartippoq, inuillu allat aamma suleqataasarsimapput. Tamakkuupput ataasinngornermi nutaarsiassaatigut, aqagu taamaalinerani nutaarsiasseeqqissaagut, qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi.